Gaige ya siña hånda, tres pa' malago' nu manguekuentos gi kånton påtta. Mas klåru i ningo' put na sinangan-ña, ya sa' nganggen hamyo på'go guini na. Buenas yan håfa adai, mañe'lu-hu yan mañaina-hu, si Ken Concepcion, JC, guini gi Kuentos Guåhan. No, desde Kuentos Guåhan, nå'i oportunidåt si Doktor Bevacqua. Doktor Bevacqua para bai hu sångan nai mohon håfa malago'. Tåya' sumangåni yu' håfa bai hu sångan guini. Disclaimer ma fa'na'an, no? No one told me what to say or give an opinion based on what they want me to say. This is all coming from the heart and sometimes the brain when it's working properly. Lao malago' ta fanguentos didide' put este Kuentos Guåhan. Ya nu magof yu' ta'lo na nu makombida yu' para ta cho'gue este under the umbrella ni i Fanachu network, no? Guini gi Fanachu podcast, guini gi i, yan i social media, yan i tinigogong-ña mo'na, i sugogon mo'na si Doktor Bevacqua. Dångkolo na si Yu'os ma'åse', very proud, very happy, na annai yu' bai hu påtte guini na para ta ensima mås edukasion guini gi fino' CHamoru na bånda, yan i kutturå-ta na bånda, yan i håfa siha ta susesedi gi fina'lågu-ta mo'na guini gi buniton islan Guåhan yan i Marianas. Lao ti para este ha' mågi buniton islan Guåhan, na kontodu i taotao ni manggaige guini, manggaige gi sanlagu giya Amerika, pat Hapon, pat Italia, pat Europa na lugåt siha na manggaige. Maseha komu CHamoru, maseha månu gaige gi hilo' mundo, siña un ekungok este na prugråma, ya siña buente nu ta fanafa'na'gue didide', no? We'll teach one another. Ta edukan maisa hit yan i pumalu siha gi fi'on-ta put i irensiå-ta mo'na ni CHamoru. Ti åpmam este na nu, ti bai hu na'anåkko', ti bai hu sångan på'go, ayu i guaha must talk about guini, couple of things must talk about guini. Annai, dispensa i fino' Inglatera, ta tutuhon gi kalan taiguihi mås nu libiånu mås ni siña ta arekla, no? I presiun nengkanno', i presiun gollai, i presiun i chåda', i presiun i gasolina, todudu este ta susesedi guini mågi gi tano'-ta, lao un tungo' håfa, para gi, in all fairness, no, gi fino' Inglatera, ti hita, magåhet todudu, enteru i mundo ma padedesi este. Guini gi halacha mahåtsa ta'lo i presiun i gas 15 sentimos. Ripåra i gas, kada mana'tunok 10 sentimos, para 2, 3 meses i tiempo, mahåtsa 15 sentimos. Pues siempre mana'tunok ta'lo gi 10 sentimos, pues tukoste ta'lo hulo' gi 15 sentimos. Debi di ta kuentusi Kongresu put ennao, lao un tungo' håfa, taiguenao, gi guaha siha nu lugåt giya California, for example, ni guaguan-ña i presiu ni gas kinu este mågi ni gaige giya Guåhan. Ya gaige guatu i laña-ña na ma sosongge put ma fa'tinas i gasolina. So go and figure that one out. Ti hu tungo' håfa na taimanu. I puntu ni hu kekesångan, sigi ha' hulo' i presiu ni gasolina, sigi ha' hulo' i presiu ni nengkanno'. Guaha na gi nengkanno' na bånda, siña buente guaha didide' ta cho'gue put ennao, no, i presiun nengkanno'. It takes a little elbow grease, guaha didide' siña buente ta cho'gue para ta fana'ayuda guenao, no. Sa' nu, hu hasso na este i, håfa mohon ya ta revive, no, the Green Revolution, ni ma fa'na'an, tåtte gi 50 åños na tiempo tåtte este. I gobetnu guihi na tiempo si Ricardo Bordallo, no, si Ricky Bordallo, he was governor of Guam. Na'huyong i prugråma ni Green Revolution, ya ha eppok todu i taotao fanmanånom, fanmamoksai para i nengkanno', you know, ya buente mås libiånu, ti gef meggai para ta gåsta, you know, anggen måtto i malago'-ta para ta fanggollai hågon suni, pat nu para ta fanboka kåddon månnok ya ta nå'yi bok choy, pat nu dågu, pat taiguenao siha. Hu tungo' na makkat na tiempo meggai para ta atende håtdin, no, the garden yan i gualo', lao guaha na biahi na nisisita para ta mås nå'i tiempo, ta espia empeñu ni para ta na'guaha tiempo para ta aregla, no, ya para ta tutuhon chumo'gue, no. Didide' ayu na nu real estate mafa'na'an na nisisita, komu maolek i edda', siña manånom hao donne', siboyas betde, you know, green onions for English, esta i åhos, garlic, tomåtes, diferentes klåsen tinanom siña un cho'gue, put para u mås liviånu mo'na i pocketbook, no, i katpeta, sa' siña hulo' lokkue' i presiu ni elektrisidåt. Komu kahulo' i presiu ni gas, kahulo' i presiu ni elektrisidåt, electric, i power, i hånom siña kahulo', ya sumåsaga i suetdo ti kahulo'. Yan todu håfa, maila' ya ta hasso, no, sa' i manmachocho'cho' ya manmasesuetdo, no, siña buente komu esta ma depende na taiguihi na kantidån salåppe' u ma risibi gi kada mes, or kada dos simåna na tiempo, every payday. Maolek sa' nu manggaige esta guenao na punto gi lina'la'-ñiha gi i na career, ni siña ma kuenta i na'an-ña, manera ya bai ma promote para u mås meggai salåppe' para u hålom. That's the good old American and Guamanian way, no? Lao maila' ya ta atan na i manretirao siha na taotao ni unu ha' ayu na paycheck kada mes. Unu ha' na pagamentu, ya taiguihi ha' na klåsi, ti kahulo', ti tumunok, lao taiguihi ha'. Lao mientras ta na'sesetbe yu' para ta apåsi åmot ni ta nisisita guatu gi pharmacy, para i hospital, para i mediku, sumåsaga ayu i suetdo-ta gi taiguihi ha'. Sigi ha' hulo' i presiu ni åmot, sigi ha' hulo' i presiu ni i mediku, all prescription drugs. Pues, sigi ha' na debi di ta espia empeñu lokkue' na taimanu mo'na para ta, maila' ta fana'ayuda, ta fanakuentusi ni taimanu meggai para ta fana'ayuda, no. Bula nu, bula siña ta cho'gue, ayu ha' nanangga på'go i para u ma cho'gue i che'cho' ni dipotsi. Pues ayu Green Revolution, maila' ya ta tutuhon manånom, maila' ya ta tutuhon nu manmanånom ni manmånnge' siha na klåsen nengkanno'. Maila' ya en lugåt di ta fanhånao ya ta fanmamåhan guihan gi tenda, maila' ya ta fanhånao ya ta fanmeska. Maila' mågi ya ta espia, maila' ta fanmamoksai månnok. Maila' ta fanmamoksai layer, maila' ta fanñule' kuåttro grånu na layer ya i chåda' u gagaige todu i tiempo gi iyo-ta backyard, no, gi håtdin. Lao laña', sotbao yu' na isa. Laña', este ha' un åñu na tiempo ni kana' esta para u fåkpo' i pandemic, i presiun nengkanno', komu un gåsta 50 pesos gi tenda ni presiun nengkanno' guihi na tiempo, kalan taiguihi maolek ha', ayu i 50 dollars, no? Anggen dos pat tres hamyo gi familia. Lao taiguihi ha' na klåsen nengkanno' komu para un fåhan på'go na tiempo, ini put 60 pesos. You know, I have evidence. I'm living proof. Taiguihi na klåsi, lao nisisidåt, no? Ti u ma hånao para i tenda bai hu famåhan ayu i mansen mangguaguan siha na nengkanno', na put para ta fanboka didide' para ta lina'la'-ta. That's just the way it is. Lao maila' ya ta espia empeñu ni taimanu ta sigi mo'na lokkue' i lina'la'-ta, yan todu håfa, healthy, health wise, komu hita tumatanom i ta kåkanno', ta tungo' håfa humålom guihi. You know, what kind of fertilizer we're using. Kao maolek para i tataotao pat nu para båba para i salut na bånda. Lao, ayu ha' bai hu sångan guihi na attikulu put i komu mohon mana'ayuda ya ta espia empeñu ni taimanu para ta tånom i para ta kånno', yan para ta poksai para ta kånno'. Ya ta fanå'gue lokkue', siña ta eduka i famagu'on-ta ni taimanu dipotsi ma cho'guen-ña, no. Bula siha nu pointers mafa'na'an, no. Bula siha attikulu komu malak hao gi Department of Agriculture. Ta siña fanå'gue, as a matter of fact, ginen un tiempo fa'na'an manbende ha', no, siha simiya, ayu i seedlings mafa'na'an, ni siña un fåhan ya un tånom gi tatten guma'. I segundo na attikulu ni bai hu sångan, sen estotbao este ya kalan sigi ha' mo'na i tiempo, sigi ha' mas bumåba este, ayu i the crime rate. Guini gi ma'pos na simåna hu li'e' gi social media, este i taotao gi Micronesia Mall, manmatåta'chong este tres pat kuåttro na kilisyånu, malofan ha' este taotao ya ha hakot i purse-ña un palao'an ya tutuhon malågu huyong gi Micronesia Mall. Hekkua' kao ma konne', hekkua' kao ma sodda' ya ma aresta. Lao atan ha' nai i håfa ta fafana' på'go na tiempo. Esta ti nisisita para ta nangga na u homhom para ta guini siha na nu para u fanmåtto giya hita na disgråsia, no? Ya hu sångan este, ayu i ta li'e' gi video, ayu i hu li'e' gi video, manhobensitu este siha na, well, a lot younger than me anyway. Lao manhoben siha na taotågue. Ya ayugue' lokkue' nai na este siha i sakke nai, yanggen para u ma cho'gue ayu, kalan taiguihi ma atan na para u ma emmok ayu i manggai idåt esta siha na taotågue. Sa' mas libiånu siha para u ma aña, pat para u ma chonnek, pat para håfa nai sa' manåmko' esta. Pues estague' na komu yanggen para un hånao para i tenda, yanggen para un hånao para un fatå'chong gi sagan chumocho, yan para un hånao para i mall, na'siguru na guaha ga'chong-mu siha. Sen adahi håfa en susteteni, i purse-miyu, i kapetan-miyu, i kostat-miyu, na'siguru na ti u fåtto guatu maseha håyi malago' ya u hakot, ya u tutuhon malågu yan i sen makkat na che'cho'-mu siha. Ha sesen estotba yu' ya fino' English nai, now is the time to, para ta prevent, that we have to start fighting back. Nisisita meggai ta espiha empeñu ni ta na'mås sen mappot para este siha na taotågue i para u fåtto ya para u chule' guini ni guinahå-ta yan i lina'lå'-ta. Mampos esta, ya hinasso-ku na i television ha', no, pat i movie siha, no, ni lili'e', no, siha na churan cho'cho', no, ni ma chocho'gue mo'na gi taotao-ta, lao esta gaige guini gi islå-ta. Gaige guini gi islå-ta na gaige i sakke na nanangga. Humålom hao gi social media, desde i Facebook, pat i YouTube, pat i Instagram, ya bula siha estoria ni i camera ha li'e' ya ha gacha' i taotao ni manhånao guatu gi me'nan guma' otro taotao ya mañåkke kosas. Desde bisikleta, esta ruedan kareta, maseha håfa siña ma hakot, ma hakot ha', ma sakke, manhålom gi karetå-ña ya manmalågu. Debi di u fåtto i tiempo ni para u mas maolek i polisia siha, todu i prumutetehi hit guini gi islå-ta, ni taimanu para u na'mås libiånu para hita. Sen ti na'magof nai i ti siña un hasso i tiempo ni siña un taitai na la suahu. Siña matå'chong hao gi halom i restaurant pat guatu gi Micronesia Mall ya tåya' para un inatborota. Pues maila' ya ta prepara hit para taiguenao siha na klåsen taotågue. Ni ngai'an na u fanhokkok enao siha na klåsen taotågue. Todu i tiempo manggaige, guaha buente åmot ma chuchule', buente man homeless, buente mantaiguma', buente manbåba nu suette-ña na klåsen taotågue, ya ma espipiha empeñu ni taimanu para i lina'la'-ñiha. Lao hamyo ni taiguenao na klåsen lina'la'-miyu, hasso na i un sasakke ginen i finacho'cho' otro na taotao ayu. Ya megagai na masahalom guini para u hålom ya para u facho'cho' ayu na kilisyånu, para u guaha didide' kopble, guaha didide' para u supotta i familiå-ña, pues para un fåtto ya para un hakot ha' i lina'lå'-ña i taotao. Ni ngai'an na u dinanche enao na klåsen cho'cho'. Ayu ha' bai hu sångan på'go, na bunitu na matutuhon mågi i simåna, no? First working day of the week, Lunes på'go na diha. Ya maila' ya ta pega i atension-miyu ta'lo, ya ta sen atan i håfa i manmå'gas-ta siha ma chocho'gue, para u na'lamas libiånu mo'na i karerå-ta guini na gåtbon lugåt ni mafana'an Guåhan, i tano' i Chamoru. Guåhu si JC, si Ken Concepcion, esta otro biåhi, adios esta ki, ginen i Kuentos Guåhan. Sa' hågu yan guåhu